Mũthikĩĩsya, saa yũkĩte kwaku kwa ũseo wa vengi ya Mũkamba, Universal Traders Sacco. Maende na ũkwĩa yu bado yĩla sindano na kũlasya syĩsindwe ndĩ mwati matukũ 4 mwei wa 8 kĩivikie, yu ti vaku yu wongele capital share 2,000 wone wanewa raffle ticket. Ũsinde Probox, ngalĩ nzaũ ĩtaakinya mũthanga, wone wamĩnengelelw'a Probox nzaũ. Kana ĩndĩ normal shares, naku wĩ na 3,000 nũnewa raffle ticket, ũtonyelele sindanonĩ ya ũsinda laptop na mota, na ĩndĩ simũ syĩsindwa kĩla kyumwa. Ala malikĩte nthĩnĩ wa vengi ĩĩ kwĩsĩla ikundinĩ, namo mesinda simũ kĩla kyumwa, lakini ti kwasya ala angĩ maisinda, ala angĩ no meũsinda, ala me nthĩnĩ wa capital share, ala me nthĩnĩ wa normal shares, onamo no meũsinda. Na ĩndĩ ũkaete memba, akatw'ĩka memba, akaĩva capital share 10,000, onaku nũnewa raffle ticket, ũlike nthĩnĩ wa ĩsindano yĩĩ. Lilikana, matukũ 4 nĩw'o kyathĩ kĩũ ya nzaũ, lakini kĩla kyumwa nĩmethĩĩtwe mainewa ĩvuso ya kũsinda simũ nthĩnĩ wa category syonthe. Kwa hiyo tũende na ũkũlilikany'a nĩ kana ndũkavonokwe nĩ UTS tũikwĩa inawezesha. Yes, na takwĩa ĩsaa yũkĩte kwaku kwa ũseo wa vengi ya Universal Traders Sacco, namo maende na ũkwĩa yĩla sindano nĩ matukũ 4 ma mwei wa 8. Patia lĩta ũsu mwanini ndũkeseasya, mayandavya nĩtaũtavya yu. Matukũ 4, ongelanga kĩthito, ũndũ wĩna shares kana raffle tickets mbingĩ, nĩw'o wĩna ĩvuso ya ũsinda ngalĩ. Etha wĩ nthĩnĩ wa category ya capital share o 2,000, nthĩnĩ wa capital share nũnewa raffle ticket. Normal shares namo menewa raffle ticket, wekia 3,000 ũkanewa raffle ticket ya ũsinda mota na laptop, na ĩndĩ simũ nĩ kĩla kyumwa, pala ĩndĩ ala talikĩte ta ikundi na itũtĩkwatĩa raffle ticket ta iyo 2,000, na ala angĩ onthe me nthĩnĩ wa capital share na normal shares onamo nĩmeũsindania simũ. No ũkaete memba akatw'ĩka memba na ayĩva capital share, onaku nũnewa raffle ticket ya ũlika nthĩnĩ wa sindano yĩĩ ya ũsinda mota, ya ũsinda laptop, ya ũsinda ngalĩ, na kũsinda mĩthĩnzĩo yĩ kĩvathũkany'o. Lilikana, mbesa ii wĩkĩa no syaku, na raffle ticket syĩ nthĩnĩ wa mbonge syonthe sya vengi ĩĩ ya Universal Traders Sacco. Neena namo nambanĩ ii. 0757 568 479. Yĩtawa UTS. Universal Traders Sacco. Tũikwĩa inawezesha. Tawalilikana mũthikĩĩsya, ĩsaa yũkĩte kwaku kwa ũseo wa vengi ya UTS, Universal Traders Sacco. Maende na ũkũnengelelya ĩsindano yĩ mwanya ya ũsinda ngalĩ mũthemba wa Probox. Waia capital share o 2,000 wĩnewa raffle ticket, ũsinde ngalĩ mũthemba wa Probox. Normal shares naku waia 3,000 wĩnewa raffle ticket ya ũsinda mota na laptop, na ĩndĩ simũ kwa ala talikĩte ta kĩkundi na itũtĩkwata raffle ticket ta ia o 2,000. No yĩthĩa maũseo aa onthe mokanĩtye na vengi yitũ ya Universal Traders Sacco. Lilikana o ĩngĩ, mwĩthukĩĩsya, ũkaete memba akatw'ĩka memba, no yĩkwatĩa silingi 10,000 ya yĩva nĩwalika, onaku nũnewa raffle ticket nĩ kana wĩsindĩe ĩndĩ ngalĩ, mota, no laptop, nĩ nthĩnĩ wa vengi ya Universal Traders Sacco. Tũikwĩa UTS yawezesha, na ĩndĩ ĩsindano yĩ mũthya nĩ matukũ 4 ma mwei wa 8. Ndũkasye tĩ ya ũtavya ũkĩtawa na mũndũ na ngalĩ lelũ.